RFI. Ko mbiɗon? Ko mbiɗon? Oumar Mamadou Sow. Tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde daade adunaaru, on calminaama, on bismaama. Bismilla mon e yewtere men, yewtere moɗon Ko mbiɗon. Ko mbiɗon hannde e ndeɗo asaweere na hawri e 5 lewru tataɓuru hitaande 2022. Men mbaɗɗo yewtere yaajnde e habaaru oɗo ñalawma teddiniraaɗo rewɓe, ñalawma winnderiyanke, juɓɓinteeɗo hitaande kala 8 nduɗo lewru. En cuɓimi heen toɓɓere: holko woni darnde rewɓe e ñawnugol tiiɗallaaji kam e caɗeele e nder renndooji men haa e sahaaji woldeeji? Kono njofnirten, tedduɓe heɗiiɓe, ko e lollinal Ko mbiɗon. Hannde men ndokku konngol o suku tokooso mo haqqille mawɗo, yo juutdu heen balɗe, dilloowo e jaayndiyankaagal, o wiyetee ko Ɗaha Muusa Ba, taweteeɗo to rajo gollodiiɗo men Daka FM, ma o janngan en yimre faayidinde faatunde e rewɓe nde jaayndiyanke ŋana Hamme Amadou Ly siifi. Heɗiiɓe, ko ni woni mbaadi yewtere nde. Jooni jooni njaññoɗen. Yewtere hannde nde. RFI. Yontii rogere men lollinal Ko mbiɗon, tedduɓe. No mbirunoɗen naane, hannde ko suku tokooso mo haqqille mawɗo, yo o juutdu heen balɗe, inna wiya Ɗaha Muusa Ba, dilloowo to rajo gollodiiɗo men Daka FM, taweteengo e diiwal Kolda, worgo Senegal. Ɗaha Muusa Ba janngini en yimre waɗnde faayiida nde o teddiniri ɓeeɗo rewɓe. Etee tawi siifi ndeɗo winndannde ko gooto e seeremɓe men, Hamme Amadou Ly. Kettoɗen. Yimre rewɓe dowri. So Pulaar wiyaano on rewɓe, miin ma mi inniranno on reweteeɓe. Rewɓe roondiiɓe rafiiji renndo, rewɓe rewniiɓe rewam renndo. Ko onon ngoni rewɓe, kadi ko onon ngoni reweteeɓe. Rewɓe loriiɓe e lorngo, rewindotooɓe ɓiɓɓe gawƴal, gila nde gulle njuurnaa puɗaani, haa ko waɗaa kodde diwti aawdi. So Pulaar wiyaano on rewɓe, miin ma mi inniranno on reweteeɓe. Onon ɓe kolaaɗe siiɓii ɗumen warñeende, findinooɓe ciibe, kumpitiiɓe ko ñalli e dunde, yeewtooɓe tugunde, hasbooɓe barmeeji, hasnooɓe julɗe. On keɓtii araaraay e juuɗe mon nde gure njeewi, nde galle baaba faddaaki koyeera, sagataaɓe ɗaldi ɗum e yeeweende. Keɓtuɗon ngimbeeji suturu, gila puɗal naange haa futuru. Rewɓe dowri, on ndardaaki tan foppaade e fompaade, on caliima haytidde e ŋabel gacce, on njaɓaani jebbilanaade kawti koomte. So Pulaar wiyaano on rewɓe, miin ma mi inniranno on reweteeɓe. Sukkata noppi mon ko gole wendoogo, irtata faayre mon ko bujji bookoƴƴe, aduna waylu jaɓɓal mbayluɗon njogitaaje, on koltiniino kolaaɗe, on potti pidde paɗe mon e dow pooɗe, on njeewtii jakre jaaknunoonde gila e mbooltooji haa e wallere, njogitaaje mon wonno ko jalo e jammbere, goppuuji e bafɗi. So Pulaar wiyaano on rewɓe, miin ma mi inniranno on reweteeɓe. Heddinii on ko yuurnitaade, salaade wonde karbaaji tuubakooɓe, yiɗɓe rewde e ɓee rewɓe, momta aadaaji temmbinooɗi hanki renndo. So on caliima wonde ŋabbirgal gaño e kaamareeje turde renndo, so on caliima jebbilanaade jiggoore miijooji dewnateeɗi e ɓurɓe farwude, sabu mumen heewde njurumndeeru, ndeen ma mi waylan on innde. So on caliima laataade baagal gaño e ñemtinde arani e faggaade bonɗi, ndeen hay Pulaar ma nattu wiyde on rewɓe, watta wiyde on reweteeɓe. Kuɗol Hamme Amadou Ly, daande Ɗaha Muusa Ba. Heɗiiɓe RFI Fulfulde, on njaaraama ɗo ngonɗon e no ngonirɗon e adunaaru allundu kala. Ko ɗo kaaɗeten hannde e ndeɗo asaweere. Ko weltaare timmunde wonannoomi yottinande on yewtere nde. Ko Malang Sonko heedanno en to karallaagal to. Adi men ko yontere faande so Geno haajii e toɓɓere wonde. On njaaraama, tedduɓe.